युवा, शिक्षित और ईमानदार सरपंच उम्मीदवार रूपली पति मकोड़ालाल को कैंची पर वोट देकर, जी हाँ, चुनाव चिन्ह कतन्नी। सबसे समझदार और वरिष्ठ उम्मीदवार मोहन बाई को कंगे के निशान पर वोट देकर, बाल ओछने के कंगा। अरे बा, क्या सलिया आई रा, ऊपर छोड़ोगा माके? अरे मिट्टू बा, मली माटी ने परसार कर लो। ई ठामड़ा क्यों पड़की रहा? थैला गाड़ी भांगी जा, जा कि ने वणके टेम्पूड़ा के बारह वई जा। ओ बा, 2 लाख को टेम्पूड़ो है, कांस वांस फूटी ग्यो, स्क्रैच आयो नी, रुपया लूंगा 10,000। हाँ, पहले थैला गाड़ी पे घूमी जाए, रोड पे आई जावोगा। ए नाना, पया को अतरो रोब मत बता मो। दहुआ टेम्पा की तो टेम्पूड़ा के बारह ही बारह वई जाएगा। पेला मु निकल्यो तो घर थी परसार करवा। मारे देखा देख थी खड़िया है, मो जगा दो। मारो गला गाड़ी कहीं नहीं रुकेगा। टेम्पूड़ो पासे लो थी। नाना, तो मो देखा देखी करने परसार करवा आया ने फिर मारे ऊपर चढ़ी रहा है। ओ बा, कई दांत खड़ा था, भरिया देनी थैला गाड़ी पे। असी करो, अण पे थोड़ी सूड़िया ने बिलोर ने टिलिया ने फुंदा लई लो, वेचता फरजो, ने सुनाव को प्रसारी करता फरजो। दांत खड़े रही, सुनाव में उबा व्या। थाका खर्च तो वी नहीं रहो, जीती जावा थी। अरे मारी जीजी घणा बोलती हरा ना है तो। देखो तो, एक एक वेंत का सोरा सोरी मो हार वई की रा। तो मालम है उम्र कतरी मारी, 85 साल की उम्र है मारी। हाँ, जतरो काम अणी गाम के बल्ले कीधो नी, वतरा दन तो था जीजी नी री है हारा में। अरे भण्या पढ़्या वेवा थी फरक नी पड़े बा। अरे आजकल पढ़े लिखे नी युवाओं को जमानो है, लोगाई से मालूम है। ये बा तो आज नी तो काले चली जाएगा। ने सरपंच, सरपंच तो आपा लंबी उम्र वालो बनानो है। का रे खड़बुजारी का मुंडा का, तू तो इतरू के रियो जैसे मारे मरवा की तारीख फिक्स वई गी वे। ने तारी बेन तो अमर दलिया खाई ने आई वे, वा तो मरे ही नी का। ए नाना, उम्र वाला लोगा ए वोट दे, मारी अतरी उम्र वई गी, अबे सेवा बल्ले तो बन रियो मु, कटे पया जमा करी ने कटे मारे खेत ने मकान थोड़ी लेणा काई। ओ बा। ए नाना। थी सुनाव लड़ी जाए कि मैं, मैं लड़ी जाए? अरे मैं कतरा ही लड़ी रो थी, जीतोगा तो वोट थी, यानी पहले वोट मांगो हाथ जोड़ी ने। यहाँ लोगा ए हुणाओ मत कि थी कसा कई हो। एक दूसरा की पोला खोल रहे हैं उबा उबा। अरे आपणे आपणे वाटे जाओ ना, आपणो काम करो। अरे पामणा बोलवा तो आना है, ऐसे सब मालम है। ए कोई पुराणो बिजवारो नी वावे, हर आदमी आजकल नवो बिजवारो वाई रो है। ए लाल लट्टा वाला नाना, सबे मालूम है मु देसी खाद हूँ, कतरो ही पुराणो वई जाऊं, मो नी छोड़ेगा लोग। हाँ, देसी खाद, देसी खाद वे। ओ ए बा, छोरा मान लो, मारती तो मान लो, मुंह जबानी करजे मत। लाकड़ी दी माथा सब लट्टा हेड़ दूंगा। अरे बा, माथे मत आओ, साना माना सुनाव लड़ लो थी। ए, मु तो सानो मानो हूँ, तू टेम्पूड़ो पासे लई ले। मारे गाम में आई ने मारी ज वाट रोकी रो है। पासल पासे। दो सर देवी जाए तारे। दो की टांगा पकड़ी पकड़ी टेम्पूड़ा दी एटा पड़की दूं, हाँ। मारे हामे बोलो मत। दर्शकों, मारे पासे देखी रहा, असी लड़ाई सुनाव में वेतीज रे, पर अणा लड़ाई थी सार काई है। अरे सुनाव में जो उबा वे वणा के हंडे वाला इतरू कई लड़ाया करे। अरे लड़ाई थी वोट मल रिया काई, वोट आपके हंडे जो खड़ो व्यो, वणके व्यवहार थी, वणके नाम थी, ने वणके काम थी मलेगा। लड़ाया करवा ती तो और एरे मेरे वाला वोट हुणेगा, तो केगा के ये तो असा है, ओ, कई वोट देणा है। अणी बल्ले जो गाम का उबा व्या है, जो भी उम्मीदवार, वी सब आपणे गाम का ज है। सब भाई आपस में मिली ने रेणो है। अरे मांडा शादी मोसर में हंडे बीने जीमणो ने हंडे बीने ये में जाणो आणो है। सुनाव तो हर 5 साल में वेगा, पर अतरी लड़ाया करवा ती ने अतरो मन मुटाव करवा ती कई सार है। अरे चुनाव व्यवहार थी जीतागा, कोई ज्यादा बोले ने तेज बोले वंती नी जीतवा आवे। अणी बल्ले बोलवा में सार कोनी है, काम बोलेगा आपको काम ने नाम।